নমস্কার, গিরি গিথানি হাবিরে। আমার ঘরে মুম্বাইত অভিজিৎ গিরক আহা আছে নবী মুম্বাইত। আনতে আমার তো কি মৌনী অমাবস্যাত ত্রিবেণী সঙ্গমে হিনাত গেছিলাঙগা তা। আনতে আজি গিরকরে বহুত দিন মাততে মাততে আজি আহিল আনতে কিসাদে কিসাদে ফৌইলগা তা, ত্রিবেণীত তারা হিনিল তা, ঔহানর এক্সপিরিয়েন্স আহান রেকর্ড করিম বুলিয়া চিন্তা করিয়া এ রেকর্ডিং আহান করুরি তা। আনতে গিরকে কই তারিখেত্ত গেলেগা ঔহান খানি মাতে দিক। আর গিরক কৈলাসহরর গো, আনতে তা তার মহাকুম্ভর এক্সপিরিয়েন্স শেয়ার করতে। আনতে অভিজিৎ গিরক, কই তারিখে গেছিলে আও? নমস্কার ইগা, নমস্কার হাবিরে। আমি কোনো প্রফেশনাল কোনো স্পিকার নাগই। ঠিক আছে, এমন ভাবে ভিডিও ক্যামেরা করিয়া তো ইয়ে করেছ। ঠিক আছে, এক্সপিরিয়েন্স আহান শেয়ার করানি থক। 26 তারিখে মি নবী মুম্বাইত্ত রওনা দিলু। হ্যাঁ, তো actually Navi Mumbai in the sense, ট্রেন আছিল তা ইয়েত্ত। দাদরত্ত? না। মুম্বাই সেন্ট্রাল? মুম্বাই সেন্ট্রাল। টিকেটহান তে? টিকেট করেছিলু, কিন্তু ওয়েটিং নাম্বার, এক মাহা আগে মানে টিকেট করানির পরেও ওয়েটিং আছিল 14। 14ত্ত আর নাহে কমিল। যানার আগদিনা চার্টহান প্রিপেয়ার অনার উপেই ওয়েটিং পাঁচে গিয়া আটকেলগা, পাঁচেত্ত আর নালামে। পাঁচ না, ওই তিন, সরি, তিন। তিন পেয়া গেছিলগা। টু টায়ার এসি, তিনেত্ত আর নালামেছে। তো ওগোদে বারো মোর ভাইরা ও, তা গুয়াহাটিত্ত, তা ডাইরেক্ট ওগোদে প্রয়াগরাজে যানার কথা, হ্যাঁ, সরি, একলগে টিকেট করেছিলাঙ। তা গুয়াহাটিত্ত প্রয়াগরাজ, মি ওগোদে বোম্বেত্ত প্রয়াগরাজ। তার তা লাকিলি কনফার্ম হবো। হারপানি আনকি সারে, তার গাড়ি মানে ট্রেন অনা হারতা ইয়েত্ত, ডিব্রুগড়েত্ত। হ্যাঁ। যার কারণে তা অ্যাডভান্সে হারপা বেল্লো। আচ্ছা, আচ্ছা। তো ওই, তা খুব হারৌ ইয়া মোরে বাগিলইছে আছে, মোর তা কনফার্ম অইল। তাতে লুকুল বেলিল অবিত, মোর তা রাতি, তা দিন মাদানে 4টার বোধহয় লুকুলিল। মোর তা রাতি প্রায় 11:30টা বোধহয় আছিল পরি। হ্যাঁ, so last moment, the 11th hour-এ, মানে 5 মিনিটও নেই, 2-3 মিনিট আগে ট্রেনহান অলরেডি আছে, এরাইতই ওপে। কেন করতে, চিন্তা করি যে কাইতু না না কাইতু। অলরেডি ভাইরা অলরেডি তা ট্রেনহাত কা বেলিলা। তার প্রমিসহান থইতে লাস্টলি চিন্তা করলু, না, 144 বছর পরে আয়ার কুম্ভহান। টিকেট থাক না থাক, টিসিকে ধরলো না ধরলো না চিন্তা না করলু। তার প্রমিসহান বারো এগোদে 144 বছরর, হ্যাঁ, দোয়ানি রক্ষা করতে, এই জয় মহাকুম্ভ বুলিয়া কাইলু। হ্যাঁ, হর হর মহাদেব। যাক, কাইয়া বহুত হিনপেয়া গেলু, নো ডাউট। আরম্ভণিতে বহুত হিনপেলু। হাবি পুরা ট্রেন জাম অসিলা। ওহ, এমাটিক মানু আহিল? পুরা জাম। মানে এক্সট্রা মানু, ভিতরে তে নিয়ে মানে যেটা সিটর ওটাই আছিলা। কিন্তু বাইরে বাথরুমর মুঙর যে জাগাহানি, টু টায়ার এসি তে ভিতরে পয়লা পয়লা নিয়াম জাম নাছিলা আর কি। মানে যেটা রিজার্ভ সিট ওটাই গেলাগা। কিন্তু বারে বাথরুমর মুঙে, বাথরুমর ওটা বারে, ওটা ফুল অয়া গেলা। মিও কাইলু, সেটা তিনগো চারিগো আন পেই, তানু গ্রুপ আনো ছিলা। বাথরুমর মুঙে তানু, বাথরুমর মুঙেও তানু মানে, মানে, ইয়ে, গ্রুপিজম। গ্রুপিজম। মোরে বারে বারে তানু খুঁচি দেরা। আমি অলরেডি চারিগো আছি, তি হেরো দে যাগা, মাততারা হেরো বাথরুমর মুঙে যা। হিসাব পান, বাথরুম তো বাথরুম। তানু তো টিকেট নিয়ে না। হায় হায়। মাততারা কি হেরো বাথরুমর মুঙে যা, আমি চারিগো অলরেডি আছি বুলি। ভাই ঠিক আছে, ডোন্ট ওরি। ট্রেনহান স্টার্ট অক, স্টার্ট অইলে মি যিতৌগা। তো স্টার্ট হওয়ার পরে, দোস্তি অইল? দোস্তি না ভাই, ওটা সে তেরা দে, তুরা দে, মোরে সেই তেরা, মারাঠি আর। কারণ গুজরাটি আমি তে হারপাউরি নাই, মারাঠি হারপাই। যদিও ফ্লুয়েন্সি নেই বা, কিন্তু হারপাউরি। ঠিক আছে। এরপরে টিসিগো আইল। তানু ইয়ে করলা, তানু ওপেইতেই ট্রাই করলা। মানে বাথরুমর মুঙেই ট্রাই করলা। হ্যাঁ, চারিগো নাই। চারিগো আকসাতে তে কুম্পে পিদাইতে। মি নিয়াম ইম্পর্টেন্স নাও দিছু, ঠিক আছে। তানু কনফার্ম, মানে ওপেই টিসিগোরে পয়সা দিয়া ওপেইতেই কনফার্ম করলা। মানে বাথরুমর মুঙেই বইয়া যিতাইগা। পয়সা তে দিল, নো ডাউট, হ্যাঁ? হয়, হয়। হ্যাঁ, ঠিক আছে, নো প্রবলেম। নিচেই তো বললি। তানু আর আকৌ বুকগো ফুলেইতারা আর কি। কনফার্ম করলা আনতে। মানে কোনো ডিস্টার্ব না করতাই বুলি। হয়। হ্যাঁ, হ্যাঁ। ঠিক আছে। টিসিগো ভিতরে হদে বগিগোত হমিল আনতে মিও পিছে পিছে গিয়া টিসিগোরে বানতা। তারা মানে টিসিগো বারো ইয়ং আছে আর, ইয়ং। আচ্ছা, হ্যাঁ। জাস্ট ইয়ং হবে, জব মানে মেবি নিউ জব পাসে হয়তো, হ্যাঁ। হ্যাঁ। ইয়ং আছে বারো হাসি মুখর মানু আছে আর কি। হ্যাঁ, স্মাইলি ফেস। মিও আহিয়া তারে মাতলু, "স্যার, স্যার, স্যার, মি আকখুলাও। মোরে সিট আহান দে, ফুল পয়সা নেগা।" মি আগতেই তারে ডিক্লেয়ার করলু, মি আর পাছে টিকেট না পাইতারা আনতে। হয়, হয়। হ্যাঁ। মোর তা দিতে কি আপত্তি? অলরেডি মোর টিকেটহান ক্যান্সেল অসে আনতে, ফুল এমাউন্ট মোর তা রিটার্ন আহিল। হয়, হয়। ঠিক আছে, ঠিক আছে। তার নাম্বার মাতলো, সো এন্ড সো বগিগো, সারে নাম্বারহাত তি গিয়া, যা, ঘুম যা বুল্লো। আচ্ছা। এসারে মাতলো আর কি। "जाओ, उसमें जाओ, ये सीट नंबर पे जाओ, बिस्तरा लगा के सो जाओ" বুল্লো। ও গেলুগা গিয়া, বিন্দাস গিয়া উপে ইয়ে করলু। কিন্তু টিসিগো পয়সা নানেসে অন পেয়া। আচ্ছা। না, হ্যাঁ, পয়সা নানেসে। তা ঘুম ইয়ে করলু। পরে দে রাতি প্রায় 4টা, 4:30টার ওদে, কিসারে স্টেশন আহান, বহুত আগে, কিসারে স্টেশন আহাত্ত আকতা কাইলা আর কি। নাগপুরত্ত অইতে পারে। মেবি। হ্যাঁ, রাতি নুইত না। হ্যাঁ, রাতি নুই, হ্যাঁ, নিয়াম হানো অবশ্য। নাগপুর অইতে। 4টা, 4:30 বোধহয়। আইলা, আইয়া মোরে মাতলা, "भाई साहब, ये तो मेरा सीट है।" আচ্ছা, ঠিক আছে। তো ঠিক আছে, মিও কিতাও না গুজলু। টিসিগো অলরেডি মরাংত পয়সাও না নেসে, কিতাও না নেসে, মিও আর না গুজলু, ঠিক আছে। লামলু, লামিয়া বারো বাথরুমর মুঙেদে গিয়া থাইলুগা। তে প্রত্যেক যেবা যেবা মানু কাইতারা টিসি হতে রাউন্ড মারের নাই। আইয়া পরে বারো মান, তারপর মোরে দেখিয়া চাই করে রাখি, আরে, সরি, সরি। তাও মানে হয়তো জিনিস, হয়, হয়, ক্যালকুলেশনহান কেনা আন আছে পরে তার গড়বড়। হয়, হয়। ओहो, ये रिजर्व है। अच्छा, अच्छा, ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं। তো 12টা আরাক খানি আহান টাইমহান ইয়ে করেন লাগিল। তা 12 বেদে খানি পরে মোরে বারো সিটহান দিল আর কি। হায়। ঔপেই পয়সা নিল বা। হায়। ঔপেই তা টিসিগো পয়সা নিল। আচ্ছা, ফুল পয়সা লইল তা? ফুল পয়সা লইল। আচ্ছা। ঔপেই পয়সা, আমিও ঠিক আছে, হেপেলি দিয়া গুমজানি পাই, মাটি নুইয়া গুমজিলে আহান তে 5-6 ঘন্টা আর কি তালে। পয়লা পয়লা মোটামুটি। না, পিছর দিন এতে ফৌইলে আহান। পিছর দিনে ফৌইলু, তে ইয়ে নাই, রাতি ফৌইলু, হাঁ? হায়, রাতি। আস্তা দিন আহান তে আসিল না। হায়, হায়। এনিওয়ে, তার দিল পরে সিটহান। সিট, হ্যাঁ, না, এনিওয়ে, সিটহান দিয়া। ফির ঔপেইত্ত দেখি চেই গেলগা, প্রয়াগরাজেত্ত। প্রয়াগরাজে ছেউকি বুলতারা পাউরি না? ছেউকি না কি আছে? চৌকি, চৌকি না, ছেউকি বুলতারা পাউরি, ছেউকি। ছিপকি আর ছেউকি আছে নাঙহান মাততারা, স্টেশন নাঙহান। আচ্ছা। হ্যাঁ। প্রয়াগরাজে কত জংশন আছে। আচ্ছা, প্রয়াগরাজে তার মানে, প্রয়াগরাজে আসলে উত না আছে? না, আগো প্রয়াগরাজ জংশন আছে একদম। হ্যাঁ, ও, উত না আছে? না, না। ও আচ্ছা, ঔহানর কারণ ইলতাই। কারণ উল্টা মুঙে মনি অবশ্য। নো, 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 নো। ঔ গাড়ি ঔহান ঔপেইত্ত মুড়ের হান। হায়, হায়। গাড়ি ঔহান ঔপেইত্ত মুড়িয়া, ঔ কুমুদে যারগা না তা। এহান কোন জায়গা? এহান খুব সম্ভব আগরতলার গাড়িহান পাউরি, আগরতলা। আচ্ছা, আগরতলা রানাত করো। হায়, হায়, হায়। তো ঔহান প্রয়াগরাজ জংশন নাযারগা। নাযারগা, নাযারগা। প্রয়াগরাজ ঔহান, ঔহান কি না ছেপকি মাততারা। তো সাইডেত্ত ইয়াতে নিকুলেরগো। না, অবশ্য নিয়াম দুরেই নেই। আগে তে প্রয়াগ জংশন ঔহান ঔপেইত্ত গিয়া বারো আগে আরাক জংশন আহান যারগা। হ্যাঁ। ঔ ভিতর টার্ন মেরে যারগা। তো জংশন নাউ যারগা। হায়, হায়। ছেপকি জংশন নিয়াম দূরে না হয়, হার্ডলি 10-15 কিলোমিটার, হ্যাঁ, দূরে। হায়, হায়। সো এনিওয়ে, ঔপেইত্ত লামিয়া। ঔপেইত্ত তে প্রয়াগরাজ, ত্রিবেণীহান তে কাদা অতে। ত্রিবেণীহান কাদা, হ্যাঁ। কিন্তু ঔহান হেরো সাইড ঔরে পড়ের। হায়, হায়। মানে, এন্ট্রি ঝাঁসির উপরে পড়ে। রাস্তা ডিভাইড অসে না, ঔ জায়গাহানাত পড়ের আর কি। কিন্তু আমি যেহান প্লান করেছি, ঔহান বারো নদীহানর হেরো সাইডে ঔবেদে। হায়, হায়। সেক্টর 6, 7এ। সেক্টর 7এ আমি বুক করেছিলাং তা। বুক নাউ করেছি, মানে যেহান ইনফরমেশনও গেছিলাংগা। হায়, হায়। তো দিনহান মানে হাবি বেদে বারো ইয়ো, নো এন্ট্রি। যেতা সঙ্গমেত্ত যেতা আইতারা, ঔতার কাজে খোলা, যেতা ভিতরে যিতারা, ঔতার কাজে গাড়ি বন্ধ, ভেহিকেল বন্ধ, নো ভেহিকেল জোন। পেদেল যাগা বা যেসারে যাগা, কিন্তু গাড়িন নাই তুই। বাইক চলে বারো। বাইকও ডাইরেক্ট নাউ যে, মানে যাউ যাগা, তানু কোনদে কোনদে, তানু হারপাসি বারো। না, না, ঔ রাস্তা, মেইন যেবেদে আটতারা না মানু, ঔবেদে গাড়িহান যারগা, ইমে 7 সেক্টর যানা কা বুলিয়া গলি গলি। না, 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 না। স্টেশনেত্ত, স্টেশনে লামিয়া প্রায় 2-3 কিলোমিটার আহান তে আটিয়া গেলাং নাই, মেইন রোড পেয়া। হায়, হায়। মেইন রোডেত্ত আমি অটো গাড়ি গেছিলাং, তানুই মাতলা যে মেইন রোড পেয়া যিতইগা। হায়, হায়। ঔরে যেগো ব্রিজ ঔগো আছে না, যেগো। হায়, হায়। নিউ ব্রিজ বুলতারা না কি গো? হয় হয়। হ্যাঁ, গঙ্গার উপর। ওরে ব্রিজর এন্ট্রান্স পেয়া যারগা গাড়ি। হয় হয়। এরপর না যারগা গাড়ি। হ্যাঁ, কিন্তু ও কেন করেছি বুলে, ওরে টাইপ পার্টিকুলার ওর দিনহান রাতি বারো নো এন্ট্রি দিয়েছি, নো এন্ট্রি দিয়েছি মানে 4 হুইলার, 3 হুইলার এতা বন্ধ। 2 হুইলারও নাও দিতারা, কিন্তু এতাই কোনোদে কোনোদে এগোদে বন্ধ, বারো ওদে কোনোদে গাঙর বুকদে, বস্তির বুকদে, ওদে আলটিমেটলি কি ব্রিজও গেছে কাইলেতে কিন্তু খোলা নাই। তো ব্রিজও গেছে গিয়া এনিহাও তানু আইয়া ওদে গিয়া সেক্টর 6র ওরে নাগবাসুকি মন্দিরর উপে উপি লামাইলা। ওহান, উপিত্তো এতা ভিতরে না যারগা। তো উপি লামা দিয়া উপিত্তো বারো আটানি লাগিল। উপিত্তো নাগবাসুকি তো যেপে ওরে রুদ্রাক্ষ তো আর ডাঙর, হয় হয়, মানে হয়, ওহান খানি ভিতরে হমিয়া। হয় হয়। কিন্তু মেইন রোডত্তো বাতেদে গেলে নাগবাসুকি, বারো বাঙেদে আইলে, এই মাতলে ওরে রুদ্রাক্ষ, মহাকাল, হ্যাঁ, যেগো হঙকরেছিলা তানু। হয় হয়। লিঙ্গ, শিবলিঙ্গ কিতাই দিয়ে হঙকরেছি বারো গাছ রুদ্রাক্ষ মানে শিবলিঙ্গ। শিবলিঙ্গ আগো না হয়, কত গো? নাম্বার অফ শিবলিঙ্গ হঙকরেছি রুদ্রাক্ষন। হয়, রুদ্রাক্ষ। একদম 12 ফুট, 13 ফুট উঁচা নয় তুই। হ্যাঁ, যে উঁচা উঁচা করে করেছে আর কি। হ্যাঁ, ও আছে। তো উপিত্তো সেক্টর 7 নিয়াম দূরে নেই, হার্ডলি 2 কিলোমিটার। আরে দিমে, তে লাহুলে মে যারগা আরে, পেটু হ্যাঁ, না, কিন্তু আমি স্টেশনে, আমি মোর বেরা ওতা, তা আগে তাও, আচ্ছা, তা আগে আয়া ওয়েট করে আছে। অ্যাকচুয়ালি তা আগে আয়া আমি কথা। আচ্ছা। কিন্তু সামহাও তার গাড়িহান ডিলে অনার কা, হ্যাঁ, তা ডিলে অইল, কিন্তু মি আগে আয়া পড়লুগা। আচ্ছা। তো স্টেশনে মি আগে আয়া তারে ফোন করলু, তা মাতের জাস্ট এন্ট্রি করতে ইয়ান কিন্তু ওই উবাই আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। তো মি তার কা বাসাইলু, তার কা ওয়েট করিয়া, তারপরে আইল, এক লগে আইলাং আমি। না, কিতা আছে বুলে, যেতা ট্রেন উতা বি না, কিতা আছে, এরে সাইডর যেতা স্টেশন আছে না, উতাত উবা করতারা। কিয়া বুললে, প্রয়াগরাজ হমিলেগা, উপেত্তো মানে ইয়ে করিয়া, কিতা বুলতারা ওহান করিয়া, মানু মাই হমি যায়। ওহার লগা মেইন ট্রেন উতাত না বরিতারা। আর এহান অবশ্য নবজারগা, বারো অন্য ট্রেন যেতা আছে না, উতাও তানু কিতা করতা, প্রয়াগরাজ সে না উবা করতারা। খানি দূরে করে উবা করতা, কিতা করতা, অসা করতা। খাস দিন উতাত। হ্যাঁ, স্পেশালি মৌনী অমাবস্যা। মৌনী অমাবস্যা। আর তার আগদিনা তো স্টার্ট করেছে ওসারে তা। তো লাকিলি আমার দিন ওসারে নাইলেও কিন্তু মানু ক্রাউড থানতে বহুত অছিলা। তো উপি লামিয়া এক লগে আমি আইয়া করলাং। কিন্তু হবা লাগিল যে ফার্স্ট উপি লামানির পরে হবা লাগিল যে উপি তানুর প্রশাসন যেতা আছিলা, এত সুন্দরভাবে অ্যানাউন্স করিয়া, হাব্বিরে অ্যানাউন্স করে করে, এগাতে ফ্লাইটে গেছিলা না কিতা? আমি ফ্লাইটে গেছিলাম। আচ্ছা, তো জিনিস না দেখলে, না, তো স্টেশনে হ্যাঁ, হ্যাঁ। UP পুলিশ বারো একতা না কই, তিনতা চারিতা জাত। না, আছে। আমি আইতেতে পেলু তো না, ট্রেন। আচ্ছা। ওহান মি মাত্র। হ্যাঁ, চারি জাত পাঁচ জাতর পুলিশ মানে প্রশাসন আছিলা আর কি। আর্মি কিতা কিতি নাও চিনরি হাবি আছে রে। বিভিন্ন নমুনা তিন চারি জাতর পুরা প্রসিডিউর হলো, তানু বাইরে একদম অ্যানাউন্স করিয়া হাবি আছে রে, লাইন লাগা লাগা ইয়ে করিয়া, মানে মানুরে লাইন নাও করেছি, তানু লাইন লাগিয়া প্রপারলি এত নিয়াম ক্রাউড হতো। হ্যাঁ, রুটিং করে সুন্দর করে মানে প্রসিড করলা আর কি। তো কোনো ইয়ে নাছে আর কি। তো মিতে প্রায় তার কারণে ওয়েট করলু আনতে, মোর বেরা রাখা ঘন্টা আন ওয়েট করে, সাউরি দা কিসাই করতা না করতা। হয়, হয়, হয়। মিতে মানে চেয়া ওহানো হবা লাগিল। হ্যাঁ, হ্যাঁ। হ্যাঁ, এত সুন্দরভাবে ম্যানেজ করলা। তো ওহান রিয়েলি মানে অ্যাপ্রিশিয়েট করানি লাগে। কম সময় গিয়া ফৌয়াইবা না প্রাগজ্যোতিষে? না। বাইক লইলাই, বাইক লইলাই? বাইক লইলাং, বাইক লই গেলাংগা। কিয়া বুললে গাড়িতে ভিতরে না হমার আনতে। কতি দিলাই? বার্গেনিং 500 তো স্টার্ট করলা তানু। বাহ। করে করে করে। দুই গিরে? হ্যাঁ, দুই গিরে। তো আচ্ছা, বাইক একখানা দুই গিরে না? না, দুহান, দুহান। ও। দুহান বাইক। বাহ। তো লাস্টলি আমি মানে আকি ওরাং 500, হ্যাঁ। বাইক আহানাত 500। বাহ। বার্গেন করে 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 250 ফাইনাল করলাং, আকি করে। আচ্ছা, আচ্ছা। তো দুহান বাইক 500, হ্যাঁ, দুহান হাজারে আছিল ঔহান, তো আমি 500 করলাং ফাইনালি। হয়, হয়। তো তানু আহিয়া, ঔ সেক্টর 6 ঔরে নাগবাসুকি মন্দির ঔপেই লামাইলা। হ্যাঁ। ঔপেইত্ত পরে গেলাংগা আমি। তো ঔপেইত্ত নাগবাসুকি তো কতি দূরে? প্রাগজ্যোতিষ? 2 কিলোমিটার। আচ্ছা, আচ্ছা। 2 কিলোমিটার। আতে তুমি এরে ইয়ো মৌনী অমাবস্যা ত্রিবেণীত হিনানি ঔহান কিসাদে করলে? মৌনী অমাবস্যা? হ্যাঁ। মৌনী অমাবস্যার, অ্যাকচুয়ালি 26, 27 তারিখে গিয়া পড়লাং আমি। তুমি যে আসিলাই ঔ ইয়ো আশ্রম না কিনা? প্রাগজ্যোতিষ, প্রাগজ্যোতিষ। প্রাগজ্যোতিষ। হয়, হয়। আসাম, ব্যবস্থাহান তে হ্যাঁ, ব্যবস্থা কত ডাঙর আছে? বহুত ডাঙর আছে, বহুত। হিউজ বিগ এরিয়া আহান তানু করেছি। হয়, হয়। ঔপেই আমার বাবা, মানে আসামর বাবাজি আগো আছিল আর কি। আচ্ছা। হ্যাঁ, বাবাজি ঔগো তে এবাকা নেই। হ্যাঁ। তো তার নাঙর প্রতিষ্ঠান আহান ও। হয়। সো, বহুত হবা আছে। তানুর উপরে কোনো ইয়ে নেই। রিলেশনহান তে অলকে নিকালো, হ্যাঁ। হাই, ইয়ানো মানে খানি আহান ইয়ে আছে। তা গুয়াহাটি, তার ফার্মাসি আছে, মোর বাইরা অলকর তা। বাইরা অর্থ। হ্যাঁ। ঔহান তো বলতে শিলপুখুরিত। শিলপুখুরি। হ্যাঁ, কি, ওয়েলনেস মেডিকোস আছে, হ্যাঁ, না, আকলা, ঔ গলি ঔ আকলা আছে। তা আকলা। যে নবগ্রহ যারগা রাস্তা ঔ, হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। ঔ আকলা বাঙেদে আছে, হমিয়াই খানি 100 মিটারে বাঙেদে আছে। হ্যাঁ। হ্যাঁ। তো এহান আহান মি হারপেইলু যে মানুর লগে রিলেশন থানা হবা। বিভিন্ন মানুর লগে যেপেইত্ত যে কোনো জাগাত্ত রিলেশন থাইলে হবা। রিলেশন ইন দ্য সেন্স হবা ব্যবহার করানি হবা, কন্টাক্ট থানা হবা। হ্যাঁ। সেম ওয়ে, তার ফার্মাসিগত কাস্টমার আগো আছিল তো পেই, হ্যাঁ? সালফা ও। আচ্ছা। হ্যাঁ না? সালফা ও আর কি, আলফাত্ত সালফা ও। তো তার প্রিভিলেজ আহান আছে পে। এটারে, এরে প্রাগজ্যোতিষে, হয়। প্রয়াগরাজে প্রাগজ্যোতিষে, মানে প্রাগজ্যোতিষী হলে তো তার প্রিভিলেজ আছে পে। তো তার কাস্টমার তা ঔসারে তানুর দোকানে গুজরতে গুজরতে তা মাতেছে, "ওহ, কুম্ভত যারগা, ও, কিতা থানার কা চিন্তা না করে, মি ফোন করে তো হবে হইতে বললো।" হয়, হয়। আতে মিতা হানো না বসু, তা এসে এসে মাতলো, "আচ্ছা, ঠিক আছে।" তো আনির পরে তা ঔসারে কন্টাক্ট তো তানো আছে আর কি। তা ওদের ফোন করে দেছে, তাও হাবি রেডি করে ভিআইপি রুম কিতাকিতি রেডি করে থসি আর কি। হয়, হয়। তার প্রিভিলেজ আহান থার নাই। তাও আয়া গেছে অলরেডি। দিনও নেই তা লুকুলেছে। হয়। যে ও, তার যে রকম, হ্যাঁ, পরিচিত মানু। সো, জানার পরে অলরেডি ওয়েলকাম করানির কা মানু আহিলা আর কি আমারে। ও, ও। ফোন করানি আহিল আর কি, ও। ঔ মানু ঔগোর কা বুলিয়া স্পেশিয়ালি। হয়, হয়। ও তাও ডাঙর হয়েছে নাই। হয়, হয়। গাড়ি ন গেছি এত ঔপেইত্ত, গুয়াহাটিত্ত। বাহ, বাহ। গুয়াহাটিত্ত ভিআইপি গাড়ি ন, আসামর গাড়ি ঔপেই থসিলা তো ন। আসামর গাড়ি। হাই, হাই, জিনিসপত্র এতা ঔতা নেনাত লাগে নাই। আর ঔতাও বারো ঔপেই বর্তমান যেগো বাবাজি আছে নাই, যেগো ম্যানেজ করে, হ্যাঁ। ঔ গাড়ি ন আছে ও। চিন্তা কর। হ্যাঁ। তো, অনু ডাঙর কথা। হ্যাঁ। মুঙহানাত থসি আর কি, AS01-র গাড়ি। তো, ঠিক আছে, এনিহাও, তো, হাই। তুমি তো হিনাতে কোন দিন গেছিলা ইয়া? ঔদিন তো গেছিলা ইয়া? না, ঔদিনহান তে রাতি 26 তারিখ, আচ্ছা, 26 তারিখ, 27 তারিখে রাতি পড়লাং নাই। হায়, হায়। রাতি প্রায়, হায়, হায়। 11:30টা বাজিলহান তে, ন বছর দিন। হায়, হায়। রেস্ট করলাং। তো, যে রুমত আছিলাং, হ্যাঁ। রুমত বারো তিনসুকিয়াত্ত মানু আছিলা। হয়, হয়। আমারে ভিআইপি রুম আ দেনার কথা আছিল। তো দিনহান তা মাতলো আজিকার দিন ওই তো কালিকা দিতাং হাই তোমারে ভিআইপি রুম আ। না দিয়া তে কমন রুম আ দিলা আর কি। কমন ইন দ্য সেন্স, এগো হবার রুম, ফ্রেশ রুম, ঔদিনই স্টার্ট করলাং। ডরমিটরি, পাঁচ ছয়গো মান। কাইন্ড অফ ডরমিটরি, পাঁচ, 5 সিটার। হয়। তো তিনগো অলরেডি ঔপেই আসিলা, তিনসুকিয়ার মানু। হয়, হয়। আগো NDRF, বারো আগো সাথে টিকেট এজেন্সি মানু, তানু গ্রুপ আহান আর কি। হয়, হয়। আগো টিচার গো। তো ঠিক আইয়া তো হবা মানু আছি। আইয়া তানুর লগে বহুত পরিচয় হইল, কথাবার্তা হইল। এডুকেটেড মানু, হবা লাগিল তানুর লগে গুজরিয়া। তো তানু দিন ঔহান, পরর দিনে, 27 তারিখে তানু, না, 27 নাগই, সরি, 28 তারিখে তানু ঔদে বুলাত গেলা, আমি আমারতা বুলাত লুকুলাং। তো দিন ঔহান আমি যিগা ঠিক আছে, ট্রাই করিক বুলিয়া আমি গেলাংগা ঔদে মেলাহানদে। আমি পয়লা এক্সপিরিয়েন্স নেইছিল নাই। হয়, হয়, পয়লা ত্রিবেণীত যারা, হ্যাঁ। ত্রিবেণীত পয়লা যিয়ারগা বারো, বাই দ্য ওয়ে, এত মানে এত ডাঙর ডাঙর এরিয়া, হ্যাঁ, ডাঙর দীঘল করিয়া, মানে 35 টু 40 কিলোমিটারর রেডিয়াস, হ্যাঁ? হ্যাঁ, হ্যাঁ। ঔ মধ্যে কিতা আতা পাতা নেই, যাই হোক, আংকরে আংকরে গেলাংগা। হ্যাঁ। পুলিশতার খানি, পুলিশতারেও গভর্নমেন্টেও খানি এসারে ইনস্ট্রাকশন দিছিতা নাই। হয়, হয়। ক্রাউড ম্যানেজমেন্টর কা বুলিয়া। হয়, হয়। কোনো হবানিহান নাগই, ক্রাউড ম্যানেজমেন্টর কা। তানু ঠিকহান না মাততারা আরকি। অ্যাকচুয়াল সঙ্গম, অ্যাকচুয়াল যেহান ত্রিবেণী আমি মাতিয়ার, সঙ্গম ঘাট যেহান মাতিয়ার না। হ্যাঁ, ঔহান না, ঔহান কোনোদিনও তানু নাও দেখিতারা। হ্যাঁ। প্রায় জাগাতেই সঙ্গম ঘাট লেখে লেখে থছি আরকি। হ্যাঁ। এরো দিয়া দিয়া। আলটিমেট ফান্ডাহান কিহান? আমি তো আংকরে আংকরে যিয়ারগা নাই পুলিশতারে। ইধর যাও, ইধর যাও। লিখানিও লিখেছি, এরো মার্ক দিয়া থছি। সঙ্গম ঘাট, যিতেগা যিতেগা আমি তো ঔদে 16, 17, 18 এসারে যেহান সঙ্গমহান আছে না, ঔহানর অপোজিটেও সঙ্গম ঘাট। এক্স্যাক্টলি অপোজিট সাইডে। হয়, হয়। হ্যাঁ। বাট অ্যাকচুয়াল সঙ্গম তো ঔহান না হয়। ঔহান না হয়। হ্যাঁ, ঔহান এরে পার ঔদে আছে। সেক্টর 6, 7। হ্যাঁ, হ্যাঁ। যাক, আমি পার ঔদে ক্রস করিয়া ঔদে যিতেগা যিতেগা, ঠিক আছে, ঔনো নুঙিহান, হ্যাঁ। নুয়া নুয়া জিনিস দেখলাং, নুয়া নুয়া আখাড়া। অ্যাকচুয়ালি হাবি আখাড়া তাতে ঔদে আছে। হবরাদে আছে। হ্যাঁ, হাবি আখাড়া, যত আখাড়া আছে। উল্টা ঔদে হাবি আখাড়া আছে। হাবি আখাড়া আছে। ঝুসি, ঝুসি। এভরিথিং, হয়। হ্যাঁ, 16ত্ত স্টার্ট করে একদম 23-24 এসারে, হ্যাঁ, হাবি আখাড়া ঔদে আছে আরকি। তো ঔনো নুঙিয়া যিতেগা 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 লাস্টলি না পেয়ার, নাহে পেয়ার আরকি। পরে দে হারপেইলাং, অ্যাকচুয়াল ঘাটহান দে সাইড ঔদে আছে আরকি। লাস্টলি গিয়া ঔদে, হ্যাঁ, সেক্টর 20-21র ঔদে, ঔপেই একদম লাস্ট মাথা। হ্যাঁ। গিয়া হারপেয়ার যে অ্যাকচুয়াল সঙ্গম ঘাটহান দে সাইড ঔদে আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। ধেত, এপেদেই বুড় দেই বুলিয়া গঙ্গাহানাতে ঔপেদেই বুড় দিলাং। হ্যাঁ? আয়া। কাদা, ঔপে তো আছে, ঔপে তো হাবিতেই বুড় দিতারা মানু। মানু মানে সঙ্গমর পার্টহান, কিন্তু অ্যাকচুয়াল সঙ্গমহান নাগই, জাস্ট গঙ্গাহান আরকি। তো ঔপে বুড় দিলাং আমিও। বুড় দিয়া ঔনো নুঙিহান, বুড় দিয়া ঔতে বারো বুলিয়া হাবি। আচ্ছা, 28 তারিখে তুমি ঔ গঙ্গা স্নান করিয়া ফিরিয়া হাবি আখাড়াও বুললাং ঔদে, যত আখাড়া আছে। দিনে হিনাইলাই। দিনে হিনিলাং। হ্যাঁ, বুলিয়া আয়া, বারো খানা পিনাতে? মানে খানা পিনাতে প্রসাদ লনা? না, প্রসাদ লনাহানতে কিহান সে বুলে, বিয়ানে যাবা লুকুলাং নাই। হ্যাঁ। প্রাগজ্যোতিষর কাদাহাতেই। হ্যাঁ। হাবি জাগাতেই ভান্ডারা লাগাছি। আচ্ছা। ফ্রি অফ কস্ট ভান্ডারা চলেছে। আচ্ছা। বহুত নুঙি লাগিল ভান্ডারা, হোৱাত আছে একদম। হয়, হ্যাঁ? হয়। সিম্পল আর হোৱাত আছে। একদম, একদম, একদম ফ্রেশ, গরম গরম। হয়, হাইজেনিক আছে, কোনো অসুবিধা নেই। হ্যাঁ। ঔতা খেয়া কোনোদিন পেট খারাপও না হইতে। না হইতে। খেইলাং, ঔপেদে খেইলাং। তো বারো বুগতো গিয়া আছে রে, টুকটাক কিতা কিতি দোকানেত্ত লইয়া খেইলাং। হয়, হয়। হ্যাঁ, কিন্তু অ্যাকচুয়াল খানাহানতে, হ্যাঁ, ঔরে ভান্ডারা, ভান্ডারাই খেইলাং। হ্যাঁ, হ্যাঁ। বাকি আর তার অন্য না খাইছি, অন্য খেইলাং ঔতা হাবি, অন্য নাগই, মানে লাইট কিতা কিতি খেইলাং। তে 28 তারিখে মিও গেলুগা নাই, মিতে দিল্লিও গেলুগা নাই। ওকে। দিল্লিও গেলুগা হান্তে, না, বোম্বেত্ত দিল্লি, দিল্লিত্ত লখনৌ। ওকে। লখনৌত্ত গাড়ি লয়া গেলুগা। আচ্ছা। মানে গাড়িহানতে, হুনতে 20 কিলোমিটার আগে ট্রাফিক জ্যাম হয়। কুটুর কুটুর করতে করতে যেহান ওলা উবেরে 3500 ধইল, হ্যাঁ, ঔহান লইতেগাতে এমনি উবাতে উবায়া 6500 দিলাংগা। বাবা। চিন্তা করো। দিয়া উপরেত্ত আমি 17 কিলোমিটার আটিয়া গিয়া ফৌইলাংগা এমন জাগাহানাত যেপেত্ত 2 কিলোমিটার ত্রিবেণীহান। হান্তে ঔ উবা আছে। কোন সেক্টরে আছিলায়? এগা আছে? আমি 2, 3 নম্বরে, 3, 4 নম্বরে। 3 নম্বরেতে নেওনি নাই থানার গা? হ্যাঁ, নেই, 4 নম্বরে আমি আছিলাং। 4 নম্বরে, হ্যাঁ। 4 নম্বরে, মানে তো 3 নম্বরে পৌঁছিলাংগাতা। বারো ফিরিয়া আয়া আমি 4 নম্বরে থাইলাংগাতা। আচ্ছা। কিয়া বুললে, বিয়ানে 5টাত ঘাটহান বন্ধ করিলা। আচ্ছা, তুমিতে কোন, 28 তারিখে? 28 তারিখে, 28 তারিখে, 29 তারিখে বিয়ানে। 29 তারিখে বিয়ানে 5টাত। হ্যাঁ। আর তুমি তে 28 তারিখে তো কোনো সমস্যা নাসে নাই, বন্ধ করানির আগে। হায়, হায়। তো 28 তারিখে আমিও এসারে দিনে, রাতি না দিনেতে আসো? বুলিয়া আইলাং। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তে রাতি ঘরে আইলাং, মানে প্রাগজ্যোতিষে আইলাং। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আইয়া আমি ঘুমজিলাং, মানে নাও ঘুমজাসি, মানে জাস্ট ফ্রেশ কিতা অইতে অইতে, উরে আমার লগর উগি, যে রুমমেট উগি, তানু আইলা। হ্যাঁ। তানু আইয়া মাতলা, আমি এবার লুকুলতাঙাইগা। হ্যাঁ। আচ্ছা, ঠিক আসে। তো আমি তো এবার মানে রাতি ত্রিবেণী সঙ্গমে যানা এবার নামাতেসি, এবার বারো লুকুলতাঙাইতা বুললা। আচ্ছা। হ্যাঁ। ঠিক আসে, তুমি এবার দেখি সারে হিন্দু দা। আচ্ছা, লুকুলতাঙাই বারো। তানু বারো লুকুললা। আমি আর একটু নাও লুকুললাং। মোটামুটি ডিলে হান্তে, বারো ভান্ডারা কিতা খেয়া আমি ঘুমজিলাং। এতাতে রাতি নাও আইলা। আমি বারো আইতাই আইতাই সেখানে নাহে আইলা। আইতে আইতে ঘুরাঙ্গা। হাব্বি ব্লক। না, তানুর প্ল্যান অনা অসে হান, তানু হবাই বুড়দিয়া আইতাই, এসারে অসে, আমি হার না পাসি না। হায়, হায়, হায়। হারপেইলে তে আমিও হয়তো গেলাঙ্গা অইস। হ্যাঁ। কিন্তু আমি না হার না পাসি হান্তে। হায়, হবা। তানুর প্ল্যানিং অনা অসে, তানু হবাই বুড়দিয়া আইতাই। তাতে এনডিআরএফর মানু আসে হান্তে, উপে আসে তে এনডিআরএফ আসে নাই। তানুর অসারে, ইয়ো আহান করিয়া, তানু করতেই বুলে গেসি আহান। তো অ্যাকচুয়াল মৌনী অমাবস্যার টাইম অহান পাউরি সামহাউ, অহান 28 তারিখে মাদানে 7:30, 8টাত্ত বিয়ানে 9:30, 8:30, 9টা পর্যন্ত আসিল তা। হায়। কিন্তু 29 তারিখে বিয়ানে। কিন্তু সাধু উতা যেতা, উতা বারো হিনানির টাইমহান তানু 3টা 4টা উতা ডিসাইড করেসিলা। ব্রহ্ম মুহূর্ত। হায়, বিয়ানে। উসা টাইমহান ডিসাইড করেসিলা পাউরি। তো রাতি উংতা এসারে দুর্ঘটনা কিতা অসে পাউরি। হ্যাঁ। 1:30টাত দুর্ঘটনা। হায়, অহান্তে পরদিন হাবিলাং নাই। আমি তো হার না পাই নাই। তো আমি বিয়ানে উঠিয়া ব্রাশ কিতা করে বলে, এতা আইলা আর কি, আমার রুমমেট এগি। বিয়ানে আইলা এতা। হ্যাঁ। 7টার মধ্যে। আইয়া মাতলা এসে এসে, তানু হাবিতা, এসে কিতা কিতি য়ারি যেতা, কুমদে কিতা করলা না করলা। তানু মাতলা, আমি তো বুড়দিয়া আইলাং বুললা। আমি স্ট্রেঞ্জ। কুম্পেই, গঙ্গাত না? বলে, না, না, সঙ্গম, একদম ত্রিবেণী সঙ্গমে। ও, আচ্ছা। কিসাদে? তানু পুরা ডিটেলস করলা, কিন্তু নাগেস তো হবা অসে বুলতারা আমারে। কিয়া বুলতে, রাতি স্ট্যাম্পেড অসে। মানু মানে কিতা অসে? অহান কিতা অসে? এরে, ওরা তি যে য়ারিহান দিলে তাহে। তানু গিয়া থায়া, ব্রহ্ম মুহূর্তত গিয়া হিনিতাই, নাগা সাধু উতা হিনিতাই। উপে কিতা করতারা, এরে নাগা সাধু উতা যেতা হিনিয়া লুকুলতারা নাই। এহান বহুত মানু হার না পাসে। উতা নুকুলতে যেতা পাড়া দিয়া, যেতা ফুটস্টেপ আসে নাই, উতার মাটি উতা ঘরে আনিয়া আইতারা তা। আচ্ছা। আনিয়া আয়া থইতাই নাই। এহানর কা হিমপিয়া যেতা গেসিগা নাই, এতাই গাঙত্ত গেসিগা উতাই কিতা করেসি, তানু কমিউনিটি হিসাবে, মানে গাঙহানর 10-15গো, 50গো, 10-15গো না, 30-40গো একসাথে যিতারা তা। রশিলো সাথে ঘেরাও করিয়া। মোর ভিডিওত আসে। উতাই 30-40গো গিয়া উপে গিয়া কিতা করেসি, জাগাহান ঘুমজিয়া আসি। আরাক উতাই আরাক জাগাহান ঘুমজিয়া আসি। এসা 30-40গো করিয়া ঘুমজিয়া আসিলা। অহান্তে কিতা অসে, এরে স্ট্যাম্পেড অসে এহানর কারণহান এহান, যে এতাই যেবাকা এরে নাগা সাধু তো আইতাই বুললা হান্তে, এতা আহানির আগে আমি যিকগা বুলিয়া, এরে, যত মানে, তাহাতে এতাই ব্লক করিলা নাই। আর্মি এতাই, পুলিশ এতাই। অহান্তে এতাই কিতা কইলা, ও, তুমি ব্লক করো এতা, আমিও হাদিত, এতার হাদিত বারো কোনো ইয়ান চলের য়ারি। অহান্তে এবাকাও ইয়ো নাসে, কিতা বুলতারা, প্রুফ নাসে, অহান্তে মানু কুংগই করেসে কিতা হার না পাসি নাই, প্রায় আট নয়গো গারো পেয়ে ব্যারিকেড উতার গজদে দাব দিলা তা। দাব দিলা হান্তে উতারে পুলিশে আটকা নুয়ারলা। আটকা নুয়ারলা উপেই এরে, উতার সাতগো আটগো যেতা গেলা নাই, উতার পিঠিত যেতা আসি নাই, এতাই বারো ব্যারিকেড আনি ইয়ে করলা তা। আসলে, আসলে, উতাই তে কানর তারা নাই। উতাই এবার আসলা আসলি করে উরে খুলে বেললা তা। খুললা হান্তে এরে হুজুমু হজমা গেলাগা নাই। ও গেলাগা উপে উরে যেতা ঘুমজিয়া আসি নাই, উতার গজদে গেলা। হায়। হায়, হায়, অহানরকা। বাক্কা মানে, ইয়ে অসি আর কি। হায়। এরকম অসি। আসলে কিয়া বুললে, এরে এবাকা মি, এরে আমার মি ফলালি আর তো মি ইয়ে লরু তা, বুড়িও। উগই মোরে আস্তা য়ারিহান দিল তা। উবাকা মি উপে আসু গো। অহান্তে মি দেখলু, বহুত অসি। অহান্তে মি তে দেখলু গো। অহান্তে মি তে, মি গেলেগা কি যিঙ্গা মোর জিলক লো কি না যিঙ্গা বুলিয়া মি ভগবানরাং প্রার্থনা করলু, অহান্তে হাব্বিহান হবাই আইলাং, সই সুমারাই। কিন্তু আমি তে না ঘুমজাসি হান্তে হবাই আইলাং নাই। যেতা ঘুমজাসি উতা হারউ না পেইলা। হারউ না পেইলা। উতা উদে গেলা। গেলা, উদে গেলা। হায়, উদে গেলা। অহান্তে এরে একচুয়ালি যেহান গভর্নমেন্টও যেহান করেসে না, হবা ব্যবস্থা করেসে। এতাই কিতা করেসি, রাস্তা বুলতে ঘুমজারা আর। অহান্তে পিসেদে কিসাদে করলে? বিয়ানেতে নাইল না, ত্রিবেণী, অহান্তে মি তে গঙ্গা স্নান করে বেলিয়া আইলু। কিয়া বুললে বন্ধ আসে, পুলিশ আগই মাতলো, এহান কুম্বাকা খুলের হার না পাসু। ঠিক নেই। অহান্তে তি তে কিসাদে করলে? তো আমি তো তানু আহানির পরে, তানু মাতলা যে, তানু আমারে সাজেশন দিলা, ভাই, এসা এসা অসে। আমি বারো হুনলাং নাই, তানু মাতলা হান্তে হুনলাং, খবর পেইলাং, নিউজে দেখলে এতা আসিলাং, অহান্তে আমি ডরিয়া বারো আমিও থাক, আরামসে যিতাঙাইগা, খানি জিনিস উতা শান্ত। এতাই বলে, নে, নে, নে। ও তানু ডর পেয়া না গেলে তো কিসাদে অইতই। জাগা কিত্তাও নেই বুললা। হ্যাঁ। তো জাগা কিত্তাও নেই বুললা। তো আমি চিন্তা করলাং, আচ্ছা ঠিক আসে। মি বারো খানিহান স্লো অইলু, তবে তো মোর ভায়রাই মাতের, আরে, চলো, চলো, যাই। ঠিক আসে, তাই নাই, 10টা বিয়া ঘুম দিলাং আর কি। পরে তা খানি জবরদস্তি করলো ভায়রা, ভায়রা হয়। আইয়া ভাই ঘুমে বা, হেরো তো আমারে মাতের, ঘুমজাত, ঘুমজাত। आया इधर सो के क्या करोगे? वो स्टैम्पेड हुआ तो क्या हुआ? कोई बात नहीं है, चलते रहेगा, चलो बोला। হ্যাঁ, ঠিক আসে, পরে আরামসে আমি 11টাত চালিলাং। হ্যাঁ। হিনিয়া টিনিয়া, হ্যাঁ? উদে খেয়া টেয়া, ইয়ত তো, ভান্ডারা খেয়া কিতা চালিলাং, আরামসে গেলাঙ্গা, স্লোলি গেলাঙ্গা। ব্যারিকেডিং তা আসিল হায়হান, কিন্তু লাকিলি হবা জিনিস এহান কিহান, তানু আমারে গাইড করলা আর কি। তানু তে রাতি গিয়া আইলাগা হান্তে, কুমদে কুমদে গেলেগা জিনিস মানে যানা ইয়া করতই না করতই, পুরা শর্টকাট অহান বাগিলা আর কি। হ্যাঁ? আমি তো এর আগর দিন আমি পাক দিয়া উদেও 25 কিলোমিটার গিয়া পেডেল মারলাং হান্তে। তো তানু আমারে জিনিস গাইড করলা, কিসারে করলে যানা, হার্ডলি অহান্তে 4 টু 5 কিলোমিটার ডিস্টেন্স আসে, আমি আসি কিন্তু। হ্যাঁ। হ্যাঁ? তো ঠিক আসে, কিন্তু 4 টু 5 কিলোমিটার আসে না, ঔ যে সিধা যিতেই, হ্যাঁ না। হ্যাঁ, হ্যাঁ। কমসে কম 10 এক টাইমস তো হবে তো পার অয়া আইতে। না, 10 টাইমস। গঙ্গাহান পার অয়া আইতেও নাই। গঙ্গাহান পার অয়া আবার ও মা দেখি রাস্তা ও দেবে গিয়া ফইতে আয়। না, না, না। এবার সেক্টর 7-এ তো যিতেগাতে কোনো ঘাটে দিয়ে ইয়ে দিয়ে যানা নাও লাগে। কোনো ক্রস করে নাও লাগে। এগদেই সড়ক, মানে পারে পারে সড়ক, কিন্তু ব্যারিকেডিং নিয়াম আছে আর কি, 10হান 12হান ব্যারিকেডিং। ইজিলি যানা না দিতারা। কেবল রাতি এগদে দুর্ঘটনাহান অইল নাই। হ্যাঁ, যার কারণে আহান না, দুহান অছে। হেরো পার ওদে অছে, ঔহান ফোকাসে না আহেছে। হয়, হয়। ঔহানো অছে হাইয়ান ফোকাসে না আহেছে। এন্দ্রে এন্তে মিডিয়া কিতা হাবি এগদে আছি নাই। হয়। হয়। একচুয়াল ঘাটহান মিডিয়া আছি এন্তে বাই ডিফল্ট ফোকাসে আহিল। তো এনিওয়ে, তো তানু আমারে, তিনোগিয়ে আমারে গাইড করলা, ফটো কিতা দিলা। এসারে এসারে তুমি ঘাট পেইতারাই, এ ফটো আছে, হ্যাঁ? হ্যাঁ, কচ্ছপ দুয়ার, নন্দী দুয়ার, সঙ্গম ঘাট। এ তিনোহানি ফটো পেইলাই মানে তুমি ঘাটত পইলাইগা বুলিয়া আর কি। হয়, হয়। তে এসারে তানু পিকচার কিতা দিলা আর কি। কিন্তু আমি যিতেগাতে দেখিয়ার যে ঔ গেটগো দেখিয়ার কিন্তু গিয়া নার আর কি। তো সামহাও আমিও ওদের বস্তিদে কুমদে কুমদে কাইগা চিপাদে চিপাদে হমিয়া মানুর গরেদে গরেদে গিয়া। বারো লাস্টে যেপা ঔরে, নন্দীঘাট যেপা পেয়ার নাই, এরপরে আর কোনো ব্যারিকেডিং নেই। আচ্ছা। হ্যাঁ, নন্দীঘাটর পরে কোনো ব্যারিকেডিং নেই। তো নন্দীঘাট পেয়া দেখিয়া হারপেইলাং, নুই আছে, যিকগা, এবার সিধা আছে। যিতে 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 লাকিলি যেতা সাধু ঔতা রাতি যেতা হিনানির কথা আছিল, ঔতাতে বিয়ানে তো হিনানির কথা, ব্রহ্মমুহূর্তে হিনানির কথা আছে। হ্যাঁ, ব্রহ্মমুহূর্তে হিনানির কথা আছিল। ঔতা স্টেম্পিড অনার কারণে না হিনাছি। ঔতা বেলটিগো 1:30টাত্ত 2টার টাইমত, আরে আমি ঠিক পৌঁছলাংগার টাইমত, তানু আহিতে আনছে। হ্যাঁ, সো নসিবহান হবা আছিল। ঔপে চেইলাং, একদম ফ্রন্ট টু ফ্রন্ট চেইলাং। হ্যাঁ, চেয়া। ঔহানর হারৌহান আলাদা হয়। আলাদা এক্সপিরিয়েন্স আহান। হয়, হয়। ঔহান এসারে মাতানি নাও য়াকরের। হ্যাঁ, ঔহানে আলাদা এক্সপিরিয়েন্স আহান। হ্যাঁ। এত জোশ, এত ইয়ে, হ্যাঁ। হয়, হয়। মি তে নাও হে দেখেছু কুম্ভ কোনো দিনও। তো বাই দ্য ওয়ে মহাকুম্ভ, কুম্ভর কুম্ভ, মহাকুম্ভ। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। কুম্ভর বাপক। এতা যতই রে, টিভির যেতা বা রিলসে যেতা দেখলু, হ্যাঁ, এতা প্রায় হাবিরে দেখলু। হয়, হয়। হ্যাঁ, এবার যেগো মি এগারে মাতলু এরে, নিরঞ্জনী আখড়ার যেগো। হ্যাঁ, নিরঞ্জনী আখড়া। হ্যাঁ, কি নাম, হ্যাঁ, হেড ঔগো। হয়, হয়। হ্যাঁ। কি স্বামী। হয়, হয়। যাই হোক, ঔতারেও দেখলু, হাবিরেও দেখলু। 70 মিটার দূরেই আছে, হাবিও তো সমানে রাস্তা ঔতা বন্ধ। পিছেদে তানু বিয়ানে আয়াপ্পার যেতা আশ্রম আছে না, ঔতা ফোন করিয়া কাদাতেই আশ্রম আহানাত গিয়া, বিয়ানে 5টাত্ত 5:30টার ভিতরে আমি রেস্ট করলাং না। করিয়া বিয়ানে 8টা, 8:30টার মধ্যে মি গিয়া হিনিয়া আইলুয়া। পিছেদে বিনায়ক উঠেছে, আয়া চাউরি আনতে বিনায়ক উঠেছে, তারেও নিয়া গিয়া গঙ্গা স্নান করিয়া, হারৌ অয়া, পূজা টুজা দিয়া আইলাং। আয়া দিয়া, পিছেদে পুলিশ মাতলো আনতে, আমি উপেত্ত 12:30, 1টার উপরে উপেত্ত আশ্রমহাত্ত লুকুললাং, লুকুলতে আশ্রমর মানুতে মাতলা, এরে এবেদে গলিগত্ত যিগা, গেলেগাই তুমি রাস্তা পেইতারাই, উপেত্ত তুমি আটিয়া যিওগা, বুললা। আনতে এমন দূরে আটিয়া আইলাং, মানে ডরপেয়া, মি আগে ডরপেয়া গেছু বহুত বার। কিন্তু এ পার্টিকুলার জাগা না আছু, আনতে মি রাস্তাহান না পাছু। আনতে না, আমারতা ফ্লাইটর টিকিট আছে, আনতে মনিও পয়সা আনো লইল, 29 তারিখে লইদিও নাই। আনতে হমাইতে না দিতাই, আনতে ত্রিবেণী, আনতে আপানে উয়ায় বয়াতে কিতা করতাং? বুলিয়া আমি উপেত্ত লুকুললাংতা। এরে লুকুলতে কিতা অছে, এখন লুকুলে আইলাং, আয়াও স্কুটি আহানরে আংকরলাং। পয়লাকার স্কুটিহান পাউরিও। अरे दादा, हमें थोड़ा आगे तक छोड़ दो, जहाँ तक आप जा रहे हो। नहीं, नहीं, हम तो ऐसा नहीं करते। पैसा ले लो। नहीं, नहीं, वो सब नहीं है, मेरा अपना है, मैं ये सब नहीं करता। পিছে বারো খানি আগে গিয়া, 1 মিটার না অছে, अरे, अच्छा, आप लोग कौन कौन जाएगा? বুলতে, मैं और मेरा बेटा। अच्छा, अच्छा, आ जाओगे? বুলতে, हाँ। উগই এক পয়সা না লয়া 3.5 কিলোমিটার নিয়া থইলগা। থয়া উগই রাস্তাও দিল যে, মি তে পয়লা খালকরলুতা, মি ট্রেনে আইতৌগা। মি তে ট্যাক্সি বা যেতা পেইতৌ তাত পয়সা খরচা করে দিতৌ বুলে, লকডাউন বন্ধ। কেমন তো মি তে 17-18 কিলোমিটার আটিয়া আইলু নাই। আনতে হইতে গিয়া উপি স্টেশন তো ফোকরলোগা। এখন মাতলতা প্রয়াগত্ত ট্রেন ঘুমাই যারগা ও। তি আপানে এবেদে বুঝে না করিস, উপি যা বুলে, উগই দেহাইল আরে, ও দৌগো সারি। পিছেদে 2-2.5 কিলোমিটার আটিয়া গিয়া প্রয়াগ পেইলুয়া। এখন প্রয়াগত কিতা করেছি, তানু ব্যবস্থাহান কিসারে, ডাঙর ডাঙর গর হংকরেছি আরে। মানে স্টিলর গর, ভেন্টিলেটেড, একদম কোনো ইয়ে নেই, কিন্তু গেট আছে আরে। আকমু হমেইলেগা, তোর মর্জিয়ে তি লুকুলে নারতেই আরে। ঔ গেটগো আনতে লুকুলতেই, কিন্তু এসারে আগেদে স্টেশনগত লুকুলে না, স্টেশনগত হংকরেছি। হ্যাঁ, আমি জাস্ট বাইরে হংকরেছি। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তি দেখলে গো। হ্যাঁ। আনতে ঔহানাত তিনগো হংকরেছি। এহান, আহান বানারস, আহান জুনাগড় না কিতা, আহান বারো লখনউ। হ্যাঁ, লখনউ অয়া আকতা কানপুর যার গাড়ি। আনতে পিছেদে হমেইলাং, আনতে মি খালকরলুতাই, এতার হাদি হাদি হমিয়া নরা পানি নরা, বাইরে বই। পিছেদে বিনায়কে, না না বাবা, অন্না করি, ভিতরে গিয়া আটকিয়া থাকগা। পিছেদে যেহান অইতই হাবির লগে দেখাইতে। তো গিয়া করতে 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 একদম যেহান গেটহানর কাদাত ওদিকে উবা অইলাংগা। উবা অয়া পিছেদে প্রায় 1.5 ঘন্টা পরে, ঔতা পয়লা উবা অয়া আছি আন। না, পুরাই উবা অয়া আছি। ঘন্টা আহানর গজে উবা অয়া আছি। পিছেদে গিয়া গেটহান খুললা আরি। খুলিয়া তানু কিতা করলা? আধা ঘন্টা, পয়লাকার পুরা মানুর এক কোয়ার্টার, মানে চার ভাগর এক ভাগ, যেপা নুকুললা, উপে বারো গেটগো বন্ধ করলা। আমি গিয়া উপে হমেইলাংগা, পুলিশরে মাতলু, মি তে ধাক্কাধাক্কি করে কিসারে যিতু, মি তে সাথে সাথে চাকরি করু আনতে, গভর্নমেন্ট, বুললু আনতে, ওই নেবে তো মজা, ওই তো মজা, ওই।